Bae manekat alaki, hi tebes kalo Ama Uisneno an pake ale kanan sa he naton in lasi. Ma hi tebes amsa kalo nanete kanal YouTube YKB Gereja Kristen Indonesia, Uisneno he naton kit in aan anbi Uab Meto. Aim alakit at onen. Ama Uisneno, Ama abit neno tunan, hai mit milali ho moet-moet alekot. Hai mtamis milali ale kanan sa le mipini natuin ho manekam. Am fe kai nek lomit hem nao msaksi ale lasi nane neu pahpinan le i. Henati pahpinan amsa an nao man saksi nak Yesus Kristus lo in Usif kun. Amin. Nua neno i nakan Saksi Piut, Kaisa Tasnas. Yohanes 21 bata 19 talante bata 25. Asimo lasi nane es an saksi ale lasi i, ma an tuin ani henati hit tahin tak in saksit nane lo namneo. Yohanes 21 bata 24. Mafefa Nai Yohanes an saksi ma naton ale lasi le in it neki in matan ma in nen neki in luken kun, sa le Usif Yesus an moe ma namolok. In ka nen fa nok tuaf bian. In tui nak Aan Knino bi un-unu in nok Uisneno, ma in Uisneno kun. Mes okete in fani on mansian ma namaika anbi hit atnanak. Yohanes 1 bata 1 ma bata 14. Bae manekat alaki, Nai Yohanes nek Usif Yesus neki in nekan ok-oke. In napeni uam nanut, ma in pake uam nanut le nane hen saksi ma naton Uisneno manekan le naklil on anbi Usif Yesus. Manekan le kan mui fa in hiun. Manekan le at simo nok sonsona. Leka anbi hau nehe, in nak bi Maria he nail Nai Yohanes. Okete in nak, i ho ana. Yohanes 19 bata 26. Ma in nak Nai Yohanes, i ho aina. Yohanes 19 bata 27. Nai Yohanes namolok piut Yesus manekan. In naton Nai Petrus natotan Usif Yesus, mes Yesus manekan ka nabaina fa. In sako Nai Petrus sanat le natotan in. Yohanes 21 bata 15 talante bata 18. Mafefa Nai Yohanes an fe kit heta alekot. At fani on to slani hit tapeni sona het saksi ma taton Usif Yesus manekan nanete hit tenab, hit molok ma hit aos moet. Uisneno manekan an panak lau pahpinan nok in nesan ok-oke. Yohanes 3 bata 16. Kaisa mutau manekan nane ala neu ho pukan, ho monim ai ho nonot. Pahpinan lo mes he nen, okete an saksi nak Yesus Kristus lo in Usif kun. Amin. Kaisa mnikan hem like, subscribe ma mbatin ani neu hi ambiansin. Alakit at onen. Ama Uisneno, hai mimlil natuin hai mnen milali ho aan. Am fe kai nek lomit hene kai mimaika lasi alekot i neu hai monim, neu hai pukan, neu hai nonot. So mak hem nao hem miton lasi i neu to mfaun neu pahpinan le i. Amin.